Neçin Bibliyayı okumamız hem dua etmäk faydalı güüdämizä? Durmamayca dua edin. Fessaloniklilerä ilk kiyat, 5-ci baş, 17-ci er. Geçti o vakıtlar, açan bilgiç adamları karşı durardı Allaha. Büünkü günnerdä çoyu bilgilär hem bilgiç adamları annadêrlar, ani Allah var hem onun prinţipleri pek derin. O kadaradan, ani bilim açıklêêr hem bulêr onnarı dooru. Andrew Newberg, nevrologiya bilgilerini esaplayan, aararmış baalantıyı nesoy insanın imiyi, moza, baalı ruh praktikalarınnan. O yapmış çıkış, ani biz yaradılıyız güüdäcä hem fikirimizlän ilişki kurmaa Allahlan. Dua hem Bibliya okumak aşırı. Açıklamışlar da, büünkü günnerdä belli, ani insannarın imiyindä, mozayında var o dolaylar, angıları pek ii reakţiya vererlär insan okuyarkan Allahın lafını, onun için düşünärkän, dua edärkän, türkü çalarkan, insannara acıgannık gösterärkän. Doktor Newberg sayêr, ani haliz inan o büük kuvet korumaa deyni saalıkta fikirimizi. İmiyin önünkü payı, angısı yardım eder bir işlän tutsak olmaa, angısı yardım eder düşünmää, hep o payı pek çabuk verer reakţiya duaya, yardım ederäk bunnan iiseltmää kahırlı fikirleri, kaavileştirmää saalığımızı hem akılımızı. Bundan kaarä, Newbergin açıklamalarına görä, 15 minutluk dua gündä yavaşadêr mozayımızın ihtärlamasını, angısı peydalanêr hepsi insannarda yıllarlan. Dua hem Bibliyayı okumak süündürerlär mozayımızın o paylarını, angıları fenalıı, kahırlı fikirleri, küsüyü, korkuyu hem kabaatı yaradêrlar. Sanêrız, ki artık bilgilär Allahın lafınnan bir fikirä geldilär. Bu şaşılacek. Yapın kendi çıkışlarınızı. İnanın da sesirgenin Bibliyanın te bu laflarına. Ko Allahın lafı olsun senin içindä çok. Oku yazıyı, dua et hergün. Kaavileştir kendi ruh hem güüdä saalıını.